Hadirin tamu undangan yang kami hormati, disampaikan kepada kita semua bahwa rombongan adat dari pihak calon mempelai putra beserta pemangku adat utusan dari keluarga calon mempelai putra, Lundu Dulungo Layi'o, yang terhormat Bapak Fajri Lateka, sudah berada di depan rumah calon mempelai putri. Diawali dengan mopobuli u'u bu'a a'ato dalalo yang merupakan adat penghargaan tertinggi dari keluarga calon mempelai putri sekaligus sebagai adat pembuka. Untuk itu disilakan genderang adat dibunyikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amiyatiya hulu talu-toliya, ma motitalu ode ta hihadiriya, polu-polutu'a ode halipa lo lipu botiya, wolo sara-sara'iya, wayo-wayo ngata ma mowali utoliya, wonu bolo ma ijiniya adati lo tolobalango ma lola'o mayi lamiyatiya ode tambati botiya. Bo to mulo-mulolo lo u dipo layi'o mayi, wonu woluwo adati popotolimolo, de'uwitoyito tilanggulaliyo tonggu lo timamango, meyambola a'ato dalalo, wonu bolo didu bubulolo ma popotolimolo. Amanto lundu dulungo pomalungo lo adati lo tolobalango ma layi'oliyo mayi, Eyanggu. Disampaikan kepada kita semua bahwa pakaian yang dikenakan oleh utoliya adalah pakaian batik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hadirin sidang adat yang mulia, kini tiba saatnya kita mengikuti prosesi penyerahan tiga tangkai adat peminangan atau tolobalango, di mana dari tiap-tiap tangkai adat diawali dengan dialog kedua utusan atau utoliya dengan memakai kata-kata dan kalimat perumpamaan sesuai adat Limboto atau Gorontalo. Dari tiga rangkaian tahapan dari tujuh tahapan peminangan, ada yang disebut mongilalo atau peninjauan. Artinya, pernikahan itu sakral, yang dianggap suci, dan bukan karena keterpaksaan, tetapi atas dasar kesadaran untuk menciptakan rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Kemudian mohabari atau memperjelas, hal ini mengandung nilai keadaban yang tinggi bagi orang Gorontalo, bahwa pernikahan bukan hanya urusan dua calon mempelai, tetapi ada keterlibatan keluarga sanak famili. Sementara momatata u pilo'otawa atau meminta ketegasan, arti pertemuan ini walaupun masih bersifat informal, tetapi sudah mengikat atas dasar dari musyawarah masing-masing keluarga. Untuk itu diserahkan kepada pihak pemangku adat, genderang adat dibunyikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amiyatiya hulu talu-toliya, ma motitalu ode ta hihadiriya, polu-polutu'a ode halipa lo lipu botiya, wolo sara-sara'iya, wayo-wayo ngata ma mowali utoliya, wonu bolo ma ijiniya ma molumula molo'iya, wonu bolo ma ijiniya lo'iya ma mulaiyalo. Alhamdulillah, du'a toliyanto wolo mongowutatonto, ito ma mohile ijiniya ma molumula molo'iya, toduwolo. Syukur alhamdulillah, amiyatiya ma lo'otoduwo ijini wawu ma ilijiniya u ma molumula molo'iya, wawu to mulo-mulolo lo u dipo molumula molo'iya, ma'apu u ma popomulo lamiyatiya. Amiyatiya mulo-mulo mohile ma'apu, wonu bolo woluwo u hilapu, wonu bolo tala to bahasa, bolo ma'apu to ta dadata. Wawu amiyatiya olo bolo mopotalu lo ma'apu, wonu amiyatiya bolo meyi tala lumadu, tala habari meyambola tala humaya, dila tuhuta ta odelo ito wolo mongowutatonto ta mayi habariyolo meyambola humayalo. Alhamdulillah, du'a toliyanto wolo mongowutatonto, ito donggo poto ito lo habari, monggo tumanda hewo mala, pilolailiyo wonu bolo ma ijiniya, ma woliya mayi olanto, donggo tunuhu, olango-olango ma loduwa to mongotilo, wolo mongotiyamo ma lihadiri to bulito talango, ta bilo-bilo tuladu ma lihadiri papadu, bo ta yilawola mao tuladu dipo lehadiri papadu, wonu odelo tuladu ma pohima bu'a-bu'adu, wonu odelo ta mongadi kitabi ma pohima ngadi-ngadi. Alhamdulillah, duola timamango ma lotudu olamiyatiya, bo pe'entapo amiyatiya mopotalu lo habari ma mongilalo ta ma mowali polotaluwalo, wawu patuju mopo'opatato ta ma mowali luntu dulungo wolato. Dila bapa molanggato wonu pakeyangiliyo wulamu ta mondo pulotu kalabata lo. Ibadala mayi olamiyatiya, wonu bolo ma ijiniya ma popohadiriyo lamiyatiya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukur, alhamdulillah, adati debo ma lehadiri to tudu lo wumbato to talu lo mongobubato, ngopanggeliyo ma popotolimolo, o indaliyo tonggu, tonggu lo wunggumo, tuwoto motihelumo, mopotuwawu dulungo, boli wolo-wolodu toyungo, amiyatiya mopotolimo wolo hilawo. Alhamdulillah, du'a toliyanto wolo mongowutatondo, ma potolimolo adati, ngopangge lo adati, tonggu, tonggu lo wunggumo, amiyatiya ma mololimo wolo hilawo molingo. Bismillah ya. Syukuran billah ngopangge lo adati debo ma letolimo lo hilawo molingo, tetoliyo amiyatiya tu'udu tawu botulo mopotalu lo salamu mulo-mulo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Syukur wawu dewo popotaluwonto mola ode oliyo. U tu'u ma'alu atau mengabari ode ta ilotoli'anga Allah. Tangganya dan peminangan ini disertai penyerahan mama pilitango. Maksudnya, dialog antara utusan calon mempelai putra atau lundu dulungo layi'o, yang terhormat Bapak Fajri KTK, dan utusan calon mempelai putri atau lundu dulungo wolato, yang terhormat Bapak Rizky Rajun, yang berisi pembicaraan sesuai musyawarah sebelumnya. Untuk itu diserahkan kepada pihak pemangku adat. Genderang adat dibunyikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukuran billah to pajabiya tiluwango ma'ana tolobalango, sarati hu'o lo ngango, paliliyo domobango, amiyatiya mopotolimo lo adati mama pilitango, pohuto delo dilomango, alihu dilalo mo'ango, amiyatiya mopotolimo lo hilawo molango. Syukuran billah adati debo ma letolimo lo hilawo molingo, tetoliyo amiyatiya ma mohimbito to payu dilito ma mongilalo tu'udu haya'o wawu tanggalo. Ma hihundinga hidilita ito bolo hipopoayita, ma hidilita hihundinga ito bolo hipopodembinga. Bo amiyatiya hawatiri motitimulo modilito, bolo dembingo dila umayito. Bo amiyatiya hawatiri motitimulo mohundingo, bolo ayito dila dumembingo. Tetoliyo to tu'udu wawu tanggalo amiyatiya ma mohile mo'ipopowulalo. Alhamdulillah, itolanto wolo mongowutatondo. Ma lolenggota ma'o lo payu lo mongotiyombunto, wonu bo lohele to payu ma didulu molalayu. Pilu-piluto to adati lo Hunggiya to ta'uwa to huliya, bo dipo lo bomboliya ma hidili-dilita, ito hibolo popoayita. Bo ito wolo mongowutatondo ma hemotitimbungo. Tiya ma lolontalo wolo ahili-hilendo ma mowali tabi. Tetoliyo amiyatiya ma mopomalumu ode ta hihadiriya, polu-polutu'o de halipa lo lipu botiya, wolo sara-sara'iya, wayo-wayo ma'o de oli utoliya, wonu bolo ma ijiniya adati lo ukilati, ma layi'ola mayi lamiyatiya de tambati botiya. Bismillah, mulo mulo. Tiya ma ledungga mayi, ma pilopotupalayi, delo popolayi'a buwayi, wonu dila popolayi'olo, bo donggo popotolungolo. Adati lo Hunggiya, ma tilumapalayi, wawu layi'olo mayi, layi'o mayi odiya, wumbato ma losadiya, mongopulu bubato hihadiriya. Bangi ma'o bangi, bangi ma'o hiyangi, hiyangi ma'o to dala, podapata pohantala, tapahula bilotala, wawu hungo lo ayu sagala. Bisimila mopodutu, to payu lo Hulondalo Limutu, dutuwalo to wumbato, to talu lo mongobubato, wonu bolo woluwo u tala dila binggila bantala. Bermakna kebebasan untuk berbicara. Kati, sebuah tempat atau kotak kecil yang mempunyai penutup dan tudung berbentuk segitiga, bermakna pemberian adat kepada orang tua calon mempelai putri yang disesuaikan dengan status sosial. Dingo atau widingo, dirobek atau dibagi-bagi. Maharu atau tonelo, sebuah wadah berbentuk kotak atau bundar yang besar dan mempunyai penutup dengan tudung berbentuk segi empat, bermakna pembayaran adat yang menjadi